А ӧні эта да мӧдік юӧррез йылісь паськытжыка. Юсьвинскӧй районісь Пожвинскӧй машиностроительнӧй завод банкротство дорын. Ежели ӧні нем не керны, то чожа прославленнӧй предприятие вермас пӧднассьыны. Паськытжыка эта йылісь миян медодз сюжетын. Кытчӧдз мунӧны чассэз, Пожвинскӧй машиностроительнӧй завод пондас овны. Этадз думайтӧны предприятиелӧн уджаліссез. Пожваись оліссез лыддьӧны заводсӧ Пармалӧн гордостьӧн. Март 23 лунӧ заводлӧ тырас 260, 260 год. Но локтан юбилей кежӧ уджаліссез локтӧны сьӧкыт думаэзӧн. С апреля месяца здесь не было ни одного заказа на этом предприятии. Работы нет. И, ну, и ведётся поиск работы. Ведётся поиск работы, и обращение во все органы власти производится с тем, чтобы помогли разрешить вот эту обстановку социально тяжёлую. Акцияэзлӧн контрольнӧй пакет, а это 50 гӧгӧр процент, принадлежитӧ Челябинскись собственниклӧ. Мӧйму апрельсянь акционер эз сет заводлӧ некытшӧм заказ. Ежели абу удж, абу и сьӧм. Немӧн вештыны электричество, помещение, уджаліссезлӧн зарплата понда. А завод вылын уджалӧны 120-ся, 120, унажык морт. Единственная головная боль — это как сейчас найти заказы, обеспечить не завод уж там так, а людей хотя бы хоть какой-то заработной платой, чтобы были средства к существованию. Ӧння кадӧ мунӧ заводлӧн банкротство, но местнӧй руководство оз мӧд сетчыны. Заводлӧн юралісь Николай Селиванов ӧтлаын Михаил Евсинкӧт да Виктор Рычковкӧт ветлісӧ Березникиӧ, крайись ӧтік ыджыт предприятие вылӧ. Совещание вылын баитісӧ и Пожвинскӧй машиностроительнӧй завод йылісь. Лэбтылісӧ юасьӧм, кыдз позьӧ талуння лун кежӧ вились ловзьӧтны заводсӧ. Ищем заказы не только по нашему профилю, уже имеющемуся, да, то есть, ну, который мы имеем, но и ищем продукцию уже такую, которая, ну, нам совершенно пока не знакома. Сэтшӧм сьӧкыт ситуацияэзын одзжык завод эз вӧв. Сылӧн производство Россияын пыр вӧлі колана. Пример вылӧ: 1812 годӧ, Наполеонкӧт война коста, завод лэдзис пушечнӧй ядроэз. Одзлань неӧтік год туйез вылӧ петісӧ топливнӧй заправщиккез, машинаэз, ремонт сьӧрті техника. И нельки талуння лунӧ, кӧть и уджаліссез озӧ босьтӧ зарплата, нія быд лун петӧны удж вылӧ, надейтчӧны лэбтыны Пармалісь гордость. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».